Le, Pathienni tuk hun ṭha Lalpan, kohran sunga ni sien la, khawtlanga khawm ni sien, thi le mang anga mani, dar inkhat lui hre lovin, a ditsakna zara min zo tir a. Inkhawmna hun ṭha poimaw tak hmang thei dingin voitukin ei hang um bawk a. A lawm um tak zet el a nih. Zani zan khan ei conductor-in voituk hi hla sak ding kha a zuk puong chie naw lei hin ka lungrilin Pathien inpakna hla sak an um naw ding chu ka ta. Ka khuo kha lo sawt lawk deu khawp el a. Amiruokchu hun taka Lalpan varna an thuom ning a tih. Jessica-na ṭhalaihai an ni bawk a. Ngaithlak inhawi tak el. Ngaithlak inhawi khel tieng a nih, hei ti ni. Tulai chu ka lungrila hi kha tuta ei zuk ngaithlak ta hla pahni kha hre suok mang lo. Ka sak ve hlak a. YouTube-a dam hin ka hei zawngin ka lo khukpui rak rak hlak a, voituk chen khawm khan ni sien la. Voituk khan sak rikin a hei um a, pahni hni. Kei a mimal tak khawma ka hringnun a mi zuk siem hlen ka hriet a. A bikin ṭhalaihai hi tuta ṭum ei program hin lawm an um nasa a. Program suk mawitu intling tak zetin ka hriet a. Zan tinin khawm ṭhalai ṭhungna tlar hi a ruok um lova a hlu bittu ding an la hang um zar zar a, vawisun hun chen khawm ni sien. Nu tieng khawm Pathien zarin inkhawm ei ṭha tum pei a. Papui tieng khawm zani zana inthawk khan chu ei hang bit deu mur ta a hi. Ei biekin hi lien ve tak el chu a na. Inkhawm ei hang ṭha hin chu biekin thar bawl hi ei rawt vat khawma ṭul nawk el ta awm de ti dingin a um a. Inkhawm ei ṭha phat phat a ni, tulai chu tu kohran hran khawm biekin thar bawl ei inhawk a. Nilai zan a ni phat phat ei bei nawk nawk a. Chuong ang deu chu ei nih. Chuleiin keini khawm khi Sielmat khi a lien nasa el si a. Pu Lienhmingthang Varte chun Sielmat biekin lien zie hei thil chu. Pulpit-a inthawkin hla ka hung sak a, ka hung pei a. Veranda ka hung tlung chun chang khat le thunawn ka tlung hman a ni ta. Pathienni zan khan kan mawi tho a. Ieng tik lai kha am a ni le ka zuk tiem kher a, nilai zan kan inkhawm a. Mi 19, biekin a dung fit 120, a khang fit 110 sunga ei hang inkhawm chu aw, thlaphang a um. A khang ti ṭhungna ruok rawn bek bek el lai khan nupui pahni a kila inhnei a, hnei nan van hneng tawm nawk a ni chu a. Hlam thum dana khawm ṭhunghai sien la keng lawm lawm vei le ka ta, ka lungril rilin. Voituk chu ei hang sip mur a, hi thafan khawm a um a. Naupang tienghai khawm an mi hung zawm ve mani ding, voituk hin naupang hmel khawm ei hang hmu bawk a, ei nau hung tum pei a. Kum 2004 le 2008 sung kha Bible inchuka hun kan hmang lai khan a. Khang lai khan Saidan ei biekin hi ei la bawl ṭha naw a. A hlui pa kha a la na. Chun ṭhalai khawm kha ei la tlawm a nih. Tlawm tak ei nih. U Robert kha librarian a na, TCS-a khan. A hla inhnik deu, a en veng veng a, hi chu a bass a thaw thei awm hi ti hai kha, khang khan, an hming hi a lo ziek pei a hai kha. Zan nawk hung rawh, Saidan hla inchuk ding, nang khawm hung rawh, a ta khang khan. Kan pahni khan kan zawng khawm a. Saidan hla pawl inruol sekna ding ṭhalai khawmpuia. Inchuka khan chu ka ṭhang ngai. Khang khan hma kan lak hlak a. Tuta ei pastor ni ta, ei rongbawltu ni ta hai khawm hi Saidan hla pawla khan tam tak an ṭhang a. A san chu kha lai hun khan tuta ṭhalai vawisuna ṭhung hai hi ṭhalai in la ni naw ni. Ka hang ṭawng ṭawng dan chu ka senior foot chu hoi ta khawp el a nih. Nunghak khawm kha ei la tlawm khawp el a, kha lai khan i pui nu hai, biula len hai, mi pathum am a ni bak ka zuk hriet bak thei ta naw ni chu. A na ṭhalai ei lo tlawm chun kohran kha iemani kawng zawng tak khan inrekna tak kha ei nei tlat a nih. Ei inkhawma ieng program am a ni ei hang hmang khawm khan a ni thei tak tak naw ti ding khan a um a. Chun student ruol le kan hung inhla inchuk iemani hai hang thaw a. A ṭhalai tlangval kha chu ei zuk um met a, a nunghak tieng kha ei tlawm a. Hla inchuk a inchuk zo khan chu zuk leng thaw vengna ding hran um chuong lo chu inlawi nawk pei el lak khan a. Pathien zarin hieng hin dam tein a hung intawl pei, hung tawl pei a. Tuhin chu ei ti ngei ti. Vawituk a ṭhalai ngir suok po khawm kha ei tam a nih. Tam tak el ei nih. Khuol rama um dam, fak le dawn zawng, sinthawna leia hmun danga um hai po po hung sa hai sien la lem chu tam tak kha ei ni ding a na. Pathien zarin kohran ṭhalai hin in mi tum mawiin in suk bu rip em em a nih ti kha hre ngei ta. Chu lei chun ṭha inthla chi hi ei ni naw hrim hrim a nih. Umhmun insawn naw chun Pathien hin chawimawi thei ta naw ni maw. Chu lei chun ei kohran hi lang thei rama ding khawmin ei bu rip deu deu a, member khawm ei tam deu deu a. Lalpan mi ṭhuoi pei ta, ei kohran dan puia ding lem chun kohran member 1000 tling hai chu pastor hran nei ding ti dam a na. 1000 dam hi hei tling tan la ti dam hi ka lo mit thla hlak a. A na chu Pathien thu thu ni nga ta. Hieng neka ei hang bu rip tum pei kha ei beisei tlat a nih. In hma lai hai dam khan chu ei lan rek a nih. Kei khawma khang hun kha ka hmu phak a. Crusade an ta, voi khat an mi nei pui a. Christmas tawh an ka nei tlawm thei zie chu aw, beidawng kha um el a nih. Ṭhalai hmu ding um lo. A um sun mi tlawmte hai hin khawm an la hei pei nawk naw a. A nupui a papui tieng ni le inrek deuin. Vawisun vawizan huna ei program hieng zat zat mihriem ei hang um ta dam hi khalai hun le khan ka hang compare a, hieng hin phalangul buk ang deu leiin ka hang khai sin a. Ka lungril taka mi suk lawm tak zetin ka hriet a. Lawm um nasa. Zan tina hla pawl ei hang ngaithlak thei hai dam hi Lalpa mi ṭhuoina hi a ropui a nih. Thei sien la lem chu nuhmei pasal khawm kha nangni le nangni kun nei unla, a pu thing kun suok rak naw unla, a va ṭha awm de aw ti dam ka ngai. Kohran pakhat chun chu chu policy an nei. Nuhmei pasalin nei ding khawma mani kohran pui hai nge ti hi an inzawng a, khang tu khan an lo inhmu pei a. Kohran an det lak law chun chu kohran pungsa naw hai sien la khawm an bo ta naw ding chu tina a na. Ṭha ve tak chu ni. Le vawituk hi ei ram ṭawng ang deu hlekin a hapna ti kha a na. Ei program a ṭhang sa lo, ei zuk siem a, a remchang khawp el. Vawituk chu zingkarin hma deuin ka tho a, Pathien ka pawl a, Bible ka tiem a, nangnin fak ding pe ro ti hi ka lungrila a mi del ri tlatin ka hriet leiin vawituk chu nangnin fak ding pe ro. Mipui sang nga vai thu. Chanchin Ṭha Marka bung 6 chang 37 a khan tiem ei ta, a dang chu a chanchin kha ei hang hril lang ding ni sien. Crusade bei ruol ei ni leiin thu mawi lo ka hei nei ning nung hlak a nih. Mawsa rum lo deuin hun ei hang hmang nuom leiin. Chanchin Ṭha Marka bung 6 chang 37 tiem ei ti. Ama ruok chun an kuoma, nangnin fak ding pe ro, tiin a dawn a. Chun anni chun a kuoma, bei Duli 200 man van chaw in fak ding kan pek ding am a ni, an ta. Chun ama chun an kuomah, Beiper, ieng zat am in nei a, hung en ta u, a ta. Chun an hriet phing leh panga ngate pahni leh an ta. Chun ama chun an rengin hlobet hring chunga chun a pawl peia inṭhungtir dingin an kuoma thu a pek a. Chun a tlarin 100 dam, 50 dam peiin an ṭhung tawl a. Chun ama chun bei panga le ngate pahni chu a lak a, van tieng nghain mal a sawm a, beiperhai chu a khoi a, mipui chu infaktir dingin a ṭhuoihruoihai kuomah a pek a. Ngate pahni khom chu mi po po lai chun an sem ta a. Chun an rengin an fak a, an khop tawl ta a. Chun bei nawi le nga nawihai chu leikhawr 12 an ruot sip a. Bei fatuhai chu patling ruok khom 5000 hiel an nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw seh. Lal Isu kut thilthawtheina an lang ding chun chang 35-na thil poimaw tak an lang a nih. A Pathienna thil mak thaw a, a chanchin ṭha thutak ngaithlatuhai po poin Lal Isua inthoka malsawmna thar an dong theina dingin. La zuk si reng ka tina ki ben thla pal lo ka. Chang 35 khan thil tlung a um a nih. Ṭhuoihruoihai khang en ro. Mipui enkawltu, ṭhuoitu, leadership training la an na, training mek inchuk mek an na. Lal Isu'n rawng a bawl a, an fe ho va mipui hin an zui a, naupang bu tlang chawi ang el a ni arin an hnawt ang hin, an hnawt lui lui el a. Khuo hung inhnu ta, zan tieng a hung ni ta. Lal Isu lak chun chanchin ṭha hril an hawm thaw. A ngaithlatu mipuihai hlakin an inhawm thaw bawk. Chu lai chun ṭhuoihruoihai, assistant speaker hai ka ti ngei. Lal Isu kuomah an hung a, inchuktirtu, ei umna hmun hi thlaler hmun a nih, ti hi report an hung pêk a nih. Pathien hmingin pâkin um raw seh. Ei umna hmun pei Lal Isu kuoma report pea intlun hi a thilthawtheina dongna ni ti hi a chieng. Hla ei sak hlak kha tiin hma lai khan thlaler hmun rinum tak hnuoia um ka ni ti reng ka lo inhriet ngai nawh ti hla kha. Ei saka thaw khat lai chu assembly-a khawm hlapui dam ei nei nei hlak kha. Hi hi thlaler hmun a nih. Thlaler hmuna um ei nih. Thlalera chun tui a um nawh. Fak ding beibu a um nawh. A um a um nawh. A um chu thlalera um. Inchuktirtu, ei umna hmun hi thlaler hmun a nih. Thil dang a um a um nawh. Anni rawi hi en ta. Fak ding an hmu theina dingin ei kawlvelahai, lovahai khuo a damin fetir la. An fak ding van chawhai sien la ṭha naw am a nih ti hi Lal Isu kuomah an va tlun a. Chu laia chun chanchin ṭha Johan ziek kha ei tiem chun mipui phingṭam Pathien thu taka dangchar khang zozai hung khawmhai kha chanchin ṭha Johan han chu hin a hril a nih. Vengtu bo beram pu nei lo an nih ti a hriet a. Lal Isu chun a lunginsiet hle a, an fe hmang a phal si naw a, a ti. Ṭhuoihruoihai in khuo a dam, lo a damin fetir la fak ding va zawng raw hai se. Thlaler hmuna um ei nih, an ta. Lal Isu lak chun an fe dar a phal nawh. A san chu iem a na, vengtu nei lo mipui, ṭhuoitu nei lo mipui, Pathien thu taka chawmtu, enkawltu ding nei lo an ni ti a hriet a. A lunginsiet a. Thlaler hmuna chun a umpui a, chanchin ṭha hi. Chu laia chun Isu'n a dawn chu hi hi ni, chang 37-na kha ei zuk ti. Nangnin fak ding pe ro. A politician tak Philip kha a hung ṭawng a. Bei duli 200 man. Duli 200 um sien la khom. Hieng zo zai mipui fak ding hi. Iengtin am in chaw dei thei ei ti le. A duli um reng sien la khom. A bei chu khawlam in chaw chuong an ti, thlaler hmun khan bawk. An chawkna ding khom a um nawh, inchawk ding khom a um nawh. A um lo vawng hmun thlaler hmun an um a. Kohran ram hi ka lei ang chawi a, a um a um nawna hmuna, thlaler hmuna, ei nghatna tieng tieng ṭawl vawng, a hla ei sak a, thu ei tiem khawma, lal rawl ri hriet ding um ta lona hmuna hin, ei umna hmun hi Lal Isu kuoma intlun ve ngei tiu chu chun ngaisak ei hlaw hlak a nih. Insuk thlarau mi hun nawh. Hre inti hun chuong nawh. Vawisuna hlimpui ding, i nun kei thotu ding le i umna hmuna inthawka nawr sawntu che, um hmun insawntu, sawn dinga kar thotu che, kar hemtheitu che thu um naw ni chun thlaler hmun a ni tho tho. Um hmun insawn ti hi tu ṭum ei thupui a na. Um hmun mihriemin ei insawn reng reng chu beiseina dinga um tak nawna hmun a. A pahnina a, ei umna hmunin a zir naw phat le. Ei nghawk el. Umna hmun a zir naw phat. Lungthulina ei upa pa thi ta a. Ama kha India sipai mi huoisen. Khulai Tram sector laia, Uri laia Pakistan border-a indona a ṭhang zing zing, medal hlaw thei ngat. Bu ngheia ni sari indoa ṭhang pawla mi khan a. Ngaisang khawm an ngaisang a ni ma, pasal ṭha. Chungtieng helicopter-in bomb a hung thlak zing. Kan intawl pei, kan intawl pei, ṭian khur kan intawl lut a, dam chutin. Ka ruolhai khan lo um a, ṭawng ngam um bawk lo hai. E ruolhai, in lo um a ni maw ka hei ti chu. Mi be hlak um lo hai a tin. A thi thi kha mi ṭian khur an hnuk lut pei an lo sie bum kha ni awm tak a ni. Khawvar tawm deuin suokna ngam ni lo, chungtieng silai mu dunga khang de zup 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 zing el khan bawk. Nawt chawk ka hang nawt a, biri ka hei rawk ai, kei en chu e, mit cheng ker kurin mi hei mel reu ro va. Ṭian khur patling ruol vawk, mi thi sipai ruol. Suok dingin chungtieng silai mu vawng lawn ran ṭi um bawk. Um zing dingin ka ṭhungpuihai nel um bawk lo. Kha zan kha chu thla khat um angin kan ngai. A nghawk um rem rem. Nghawk um deuin nangni khawm thaw sin tu. Ruolhai a ṭhung ding a, mi thi dam chutin pang dei durin ṭhen lo khawng ta, ṭhen la khawng che lo. Chungtieng suok le silai muna deng fuk din bawk. Chu chu hei nghak dam chu chu. Ka nawt chawk nawt kher kher kha ni, beidawng um ta chu tin lo. Hmu lova hienga ei dap mei mei khan chu e ka ruolhan lo thin ta tei tai thang a tlo ma tin lo. Ana chu nawt chu kei hang nawt ei hang en che chu halik pawl le mit cheng ker kura mi en pawl le thang tlawm chu hril lo. Ei ṭap pui suok el a ni. Um hmun insawn kha chu chak veng veng a ni, sawn thei. Zani zan an ram tin kan ho hlim a, thingpui dawn lai. Kei khawm a hma khan hei ti el ka ti, ram vak hi ka ching ve khawp el a, ka um in thung ta. Cachar-a ka um lai khan, Assam rama. Voi khat chu sa kan chan a. Thingkung lawnna ding um lo chu. Intlung bawk a um a, pawng deu kung em. A kawl lai tak kha inrum deu met a rik tieng kha hieng hin a um a, a let lem tieng. Kha lai kha chem lun ka chuk ka chuk a, ka chau khura mawng inlengna ding tawk vel hi ka khan ka lut a. Ka ṭhung chawt a. Ratlan san a hung pan kha kan chan. A sa hung ta, a ke pen ri khom ka hriet zing. Khulai chen ka hung pa, tlung pa chu hmung ka ta, chieng deuin kap ka ti, ka ti, kha tieng ngot kha ka en, ka voi tieng. A hung inri, i man inri deu nawk nawk ka hriet kha, sa hung ta bok. A silai a khu tieng tin ang ti ti deuin um ta khan hien kei en chu. Ban pha kel ding hin sok vawm a ngir ura mi chuk tumin hi nong thaw. Hazat chu va um de o. Ama kha zuk kap chi ni mang lo a, hi tienga pa kha ei nghak taka kar te lei buoipui khan a. A sa tieng pang ka hang ngai ve nan le kan ring naw kar ka ring a mi hung thawng a ti ti kha kan lau. A hi tieng ka buoipui le a khu va pan mi hring a ti tin lau um bok. A vang nei a si min sir tieng hieng hin an hem mi ta. A chu zo a sa khom chu dam te na hun her da ka kap a. Chu silai pawk zo a ban chen thing bawng ka lak a ka hnawt a ka ei hlap tak tak kha chu. A thi ta ti ka hriet khom hin ka hlapin hawk thar chau khan a. Dek deu ka ni. Ka lungawina tawk ka vuok khan chu kha sok vawm khan lu khom hi nei ta naw re. Um hmun insawn ei ti reng reng chu maw. Umna hmun in a zir naw pha le insawn ei nuom hlak a nih. In amen zawng a nih. Vawisun in i umna hmun in a la zir nia i hriet a. Chungtieng malsawmna khom dawng chuong lo, an nawl hlimpui tak tak ding khom nei chuong lo. Amiruokchu kha kha ram kha inhawi la ti ni chun i la cheng ding chu ni la. Hi ram ringawt hi ka nghawk ta e, thlalêr hmun a nih, fak ding um lona hmun a nih ti i hriet chieng a ni chun, um hmun insawn dingin Lal Isu kuoma i umna hmun hril i tih. Adam le Evi kha en ro. Genesis bung 3 chang 6-a. Adam, khawlam i um a? Chang 6 chang 9 ka nei ti. A umna hmun kha report-in dik thei thak ta naw kha kha. Adam, khawlam i um a? Huona i ri ka hriet a, saruoka um ka ni ti kan hriet a, ka ṭi a, kan bi ning a ti. Khawlam i um a Adam? Setan kuta ka lo um an tah ti hi zuk report fusien la chu e. A umna la hriet hi ti ti nga ta, Isu hung khom ku tul ka ring rak naw. Hung suok ro ti nga ta, a case ka fe lel ka ring. Setan dit dana Lucifer thuhnuoia um a ni ti hi a thingra fapa khomin a man phak ta naw. Huona i ri ka hriet a. A umna Setan dit dana ni na ti nga hriet ta naw. Pathien ri kha ṭi ta. Saruoka um ka ni ti ka hriet a, kan bi mang a nih. Saruok i nih ti chu tu'n am a hril che a, a ti naw kha. A mi umpui dinga nuhmei nangin i mi pek nu ku khan fak ding a mi pek a, sie le ṭha hrietna thing ku kha. Ka fak a, saruoka um ka ni ti kan hriet a nih. A hril fena te ngei en chun, nangin nuhmei mi pek a ku khan a mi suk khawhlo vawng a ni hi ti na. Thiem chang chakna, intum intuona rama khan a um ta tlat leiin, Adam khan a umna hmun kha ṭha chu la ti ve tlat an naw. Thiem thu hril ding a la nei a, intum ding a la zawng an naw. Chu hringnun chun fak ding a hmu ta le, umhmun a sawn thei ta le. An umhmun an sawn naw lutlut lei khan maw, chuong chun Eden huon pu tieng a hnawt dawk ta a ti hi. Lal Isun, nangnin fak ding pe ro. A fak ding petu dinghai thlalera um bok. A phingṭam ruol thlalera um bok. Nei lo ve ven hei inhril tak tak an. Inchuktirtu, thlaler hmun a ni, fak ding um naw, nangnin pe ro. Khalaia Philip kha chu han za ve deu ni ti. Beiduli 200 manin chawn la khom, mihing zozai mipui hi iengtin am vai khop thei ti le. Keini tieng chu um a um naw ni. Fak ding petu dinghai tienga um a um ta naw. Vawisunin thuoituhai tienga khom fak ding mipui tleipui ding a um ta naw chun, Lal Isu hi intlun inla, inpun inla, kaisan fel inla, tul an naw maw? Naupang chite ni lai hin ka pa kuoma hril ka che ti khai ur kha ti. Kei ham ka ur el ka har bawk a. Lien deu met ei neka upan mei vuok a, ei ang thaw an hne ngai lo. A khel kha chun hnemna um naw. Ka pa kuoma hril ka che ti hi ni la ni. Ei pa han chu chuong chu ni ka vuok ti ni chun hei ti dam hi. E, thu awi a ni aw. Tui dawn, tui luka khom ei tlan vut vut la. An vuok nawk ngai chuong chuong naw ku kha. Vawisun hin ei kuta fak ding a um ta naw a. Ei nia mi sem ding a um ta naw a. Thlaler hmuna um ei ni ti ei inhriet chun, insawn la Lal Isu kuoma i harsatna intlun la. Ama chun i mawphurna chu thaw ta ding naw. Ṭhuoiruoihai mawphurna Lal Isun ang thaw ding khan iem a na hril kha. Fak ding nei in um am? An hei indap ta a maw. Ṭhuoiruoihai po kha hin an hei indap a. Pakhat khomin an kawl naw. Peter khomin a kawl naw. Johan khomin a kawl naw. Thomahai rawi khom a kawl a, kawl hin um naw reng reng. An politician tak Philip khom beiduli 200 um sien chu. Hisap hrat pa khomin kawl a nei chuong naw, hisap a hrat rak an el. Luka doctor a na, ama kha physical doctor a na. Ama khom an ang dap vong a, um a um chuong naw. An dap pei a, hin an dap pei a, ei kohran hi ni sien la chu hi ti ngan tawkin an dap ṭan hi ka ring a ni chi. Hi va upahai an local committee ang lut an ta, nuhmei committee dap nawk an ta, ṭhalaia. Um naw vong. Naupang Sunday school tieng va dap sin ro le, ti hi. A fe dan ding hi niin ka hriet a. An indap vong, an indap vong a. A nei, pai nei an um chuong naw a, kawl nei an um chuong ta naw leiin. Naupangte tiem sa lo kha a hung a. Beiper panga le ngate pahni ka nei a ni kei chu a hung ta. Lal Isu kuoma hung intlun a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Ei nei sun hi aw, Isun sukpung a nawm tak a nih. Gospel chanchin ṭha hril darna dinga hin Lalpan ruk min ruktir a tum a ni naw. I nei sa kha Lalpan sukpung a tum a ni naw. Chu ding chun Lal Isu kuoma suklang phawt rawh. Po hi ka nei a ni ti phawt rawh. A thaw ding chu thaw ding a nih. Chuong chun a lak a. Lal Isun ang sukpung ding tak khan chu hin a ti a nih. Le mipui kha a pawl peiin inṭhungtir ro le. Hi tieng pang hi 100 pawl khat, 100 dang pawl khat. Chanchin Ṭha Luka khan chu a lo tiem dan khan dik naw deu mani ding a nih. 50 peiin a ta. Ṭhuoiruoihai khom hi an thil hmu hi an ang naw met hlak a. Marka hin chu hmu chieng ning a tih. A pawlin 100 pawl peiin an ṭhungtir. Luka khan 50 pawl peiin a ta. A pawl pawlin hin an inṭhung pei a, department hran seng an hang siem a. An ṭhung khawp a, fak ding chun la nei chuong naw a nih. Tukum hi ei kohran dana ding chun local election, Presbytery election kum a na. Mawphurna dang dang hi ei hang inthlang a, pawl pawlin ei hang insiem a. Local committee, ramthar committee, nuhmei committee, ṭhalai, naupang Sunday school hotu. A superintendent ding chu chu. Local sunga Sunday school tihai, music tieng, a pawl pawlin hi ei hang inṭhung a, ṭhung a. Vawizan chu ina chuhai chun ṭhung ding, committee ding. Khang ang deu khan an ṭhung ve a nih. A pawl peiin an ṭhung seng, an ṭhung seng, an ṭhung seng a, an ṭam seng a. Thlaler hmuna. Naupangte kuta mi chu Lal Isun a lak a. Van tieng a en a, mal a sawm ta a. Le, mipuihai kuoma va sem suok ro le a ti. Van tieng enin mal a sawm a. Isu kut chunga bei le nga kha a pung thut nawh. Pawm seng loin a pung thut a ni nawh. A kiem thei naw ni lem a nih. Pathien hmingin pâkin um raw se. A pung thut naw a kiem thei naw ni. Thuoiruoihai kuoma bâwm pakhat a pêk kha, nang saw tieng a ta kuta mi hung pung nawk a kiem thei lo kha nang. Isu kuta mi kha an lâk ngat ngat a, an sem ngat ngat a, khop taluo ringawtin an fâk a. An fâk bang khawm leikhawr 12. Society Bible khan bâwmrâng 12 a ti. Lal Isu kuta mi kha kang ta naw a ni chu. Isu kuta mi kuo hi fâk ding nei lohai fâk seng lo a na. Chu chu kang thei ta lo a na, chu kut thilthawtheina chu ei ṭawm ve ngai ni kohranhai. Eini kuta mi chu maw a kang dawk dawk el a nih. Tulai chu thu thar ka dawng a, hla thar ka dawng a, ei hang ta, ei hang intal ngil khawmin, zan khat zan hni hin ei hang tlanpui a, eini chu ei kuta mi hung ruok der nghal a. Kut ben thengin ei um nawk a. Lal Isu kuta mi ruok kha chu a tlawm thei naw reng reng a nih. Panga an lâk le panga dang a um nawk a. Bâwmrâng pakhat an lâk le bâwmrâng pakhat dang a kuta um nawk a. Vânin a sukpung hrim hrimin chu tawk chin a nei naw. Chu chu thilthawtheina chu kohranhai ei ṭawm ve ngai. Kei khawm rawngbâwlna ka hei suok, ka hei inzin rawn tak tak chang hin ina ka hung inlawi a. Tlâng a khin ka hang finril. Ka bei nasa thei a nih, ka bina dâm kan kal khum a. Nangnin fâk ding pe ro, a petu ding ka ni si a. Lalpa, thu thar ka mamaw a nih, hla thar ka mamaw a nih, sermon thar mi pe ro ka ti, Bible tiem le ṭawngṭai le ka bei. E, ka thaw nasa thei a nih. A hlaw a, ei inhlaw peina nana hin chu dawng chu ei nei a nih. Ana chu hlaw fa kuo hi mak tak a nih. Ei hlaw chin char ei hmu chu ti. Belsa khawm ei um chuong nawh. Rawsur ni le ni sat ni khawm, khawmuol ṭhat ni khawm kuo hin, zugalihai hi chun hlaw hi a pangngai ram nin ka hre ta. Fai duka sin an thaw khawma 350, an lo van tawl thlua chirhak an kai khawma 350. An hlaw chin char hlaw an hmu. An hmu char kha an sunghai kuoma sem ding pêk ding an nei. Thlarau tienga khawm ei inhlawna chin char sunga mi hlaw hi an mi pêk a nih. An hlaw pei peihai kuoma fâk ding Lalpan a sie khawl a. Chuleiin chun eini tienga ruok ding phat pha chun inhlaw a fe nawk a ṭul hlak tina. Jakob nauhai bu phur chu voi khat phurna an fâk zo fe nawk a ṭul a. Samari nuhmei tui chawi chu a dawn ruok a chawi nawk a ṭul a. Kristien hringnun khawm hi chuong chu ni hlak a nih. Eini a um ta sa ngot hi fâk zing thei an ta naw a, thar a ṭul a nih. Chu ding chun hi hi thlalêr hmun a nih ti hi hriet chieng a ngai. Zani zan chu ka zal hnung ram tin ka ngaituo a. Insung kuo in dam maw ti hi ka lungril a lien khawp el chu ti. Ei ramin Pathien thu ei hmu thel bek bek chu sung kuo Pathien thu ei ngaitha ta. Naupang an hungna, Pathien thu taka inchuktirna, ka nun hi inchuk hai sien tia nu le pa in nauhai kei hruoina, model, Saidan khawm model village ei ni naw. Model ei ti reng reng chu mihai entawn ding. Entawn tlak, entawn tlak nu le pa ni dingin inbuotsai ei ta. Chu chun ei nauhai ei nuna inchuk ding an nei ding a na. Thalai an umna an hriet ding ding an hriet vawng ta. An suol ding ding an suol vawng ta hnungin a kema zawnga, hla pawla zawnga insiem ṭhat tum hi chu beidawng thil thaw a nih. A hun hi um a nih. Chuleiin vawituk hin nangnin fâk ding pe ro ti hi ram thar fiel a chau ni loin ei insunga seng hin kohranhai kir thar nawk ei tiu. Chawmkân hmu Chawmkân hmu thel hi iengzam ei lo nei ta a ti hi. Poimaw ka ti ni. Naupang an ni laia mi ngai em em tu kha an hung lien deu deu ei kar hla deu deu vel tei. Entu Lal Isun thuoiruoihai hei ti pek hi. Nangnin fak ding pe ro. Mi beidong an um a nih ti chu hriet an nawm. Thuoitu haiin an hriet an nawm. Ei nauhai sansuoktu ngai an nih ti chu ei hriet an nawm. Ei kohran khom ni sien la beidongna ruoma ei lut a nih ti chu ei inhriet hlak an nawm. Mani mimal hringnuna khom ni sien la. Thlaraua phingṭam dangchar nake tia conductor-in a hung tiem kha. Thlaraua phingṭama inhrehai chu an hamṭha e, tlang chunga. Isu Krista thu hi. Thlaraua phingṭama inhrehai chu an hamṭha e, an la tlai ding a ni sia. Thlaraua phingṭama inhre ringtu chun a umhmun sawn a ta, mihai ta dinga fak ding petu dingin Lalpan la buotsai ding a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Chu chu ngirhmuna kohran hi ei ṭhanghar ding a ni chun ei insunga inthawkin gospel rongbawlna hei ṭan a nga. Tirko lien ka ni hlima headquarter hotuhai kuoma ka hril hmasa tak chu. Presbytery dang dang biel ka ta, chu laia ka biela pakhat keiin belsa ka nuom chu ka insung ti. A ṭha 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 an ta. Chuleiin chun biela sawt deu deu um dingin mi phut naw ro. Mani in le lo maksan sawt thei thei hi ei phut dan a ni chun ka fit naw tina a nih. Ka insung hi ka biel pakhata ka ngai ka ta. Kha hnung khan hotuhaiin dan an hung siem. Thla tin ni 10 bek mani ina um ding ti hi an hung siem. Ei ramin Pathien thu ei fepui dan hi iem a ni chang chu mak ka ti hlak a nih. Ka pa thi a, a ruong khom ka va ngaisak hman rongbawlna buoia hei ti hi. Iem a ni kawng zawnga ding chu awm tak chu ni a lang. I sungkuo a dam am ti hi a poimaw a nih. Ka rongbawlna hin, i rongbawlna hin i nuhmei a dam am. Ei biel fang suok ding lai dam ei nuhmeihaiin hmur ngalin naw tieng ngabar hai sien la chu sermon hril chu harsa ve deu ding a nih. Pa pakhatin a hril ka la hriet. Thu hril dingin an mi hei ro dan hril ni zan pulpit panin, biekin panin, ina inthawkin chei hu ki deng fe a. Ei nuhmeihaiin ei ang bieka ṭawng ṭha nuom rak loin tum barin an ei hung um chu chu. Hril pei hi chu um naw ni. Chuleiin chun sungkuo hi a poimaw a nih. Fak ding petu dinghai hi ei ni tlat si leiin. Van tieng nga mal ei sawm ding hi voituk hin ieng ieng am ni tang a ta. Mi kuta um hi Isu malin sawmtir naw ro. I kuta um hi Lalpan sukpung a nuom a nih. Iengzam nei ei nei a. Ram tharhaiin program ei buotsai a, tu khomin in tina intiemna form ei sem a. Tu kum sunga thlarau bohmang sansuokna dinga intiemna. Kei cheng chu zat chun ṭhang ka tih i ti ngamna hi iengzam a na. Ti hi poimaw. Mitin kuoma thupek tirna rongbawlna sin a na. Pei lei khom a ni naw. Pei naw leia ngaitha thei khom a ni naw. Chuleiin chun a form an mi pek a, fill up ei ta, submit ei ta, chutaka inthawka ei kohran cheng chu zat chu Faith Promise ringna thutiema a um thei, missionary chuong zat chu ei chawm thei ti kha an la hung hisap ding a na. Chu laia chun Lalpa sukpung ding iengzam hi po hi ei ti ngam ve a ti hi voituk hin a poimaw. Keini khom hi kan thaw ve hlak a, Sielmat khi kan inhnik ve chu ni la ta. Iem a ni chang hin chu insung khom hi a mi sukharsa tum hi ta a nih. A ram thar tieng chau ni lo, local building, building project, nuhmei, ṭhalai, naupang, a presbytery, a CKTP. Intiemna hlak hi a tam ve nasal si a. Sawrkar chu poisa siemna khawla sum a lak lut a. Kohranin rong ei bawlna ding ruok chu mipuia inthawk a ni tlat leiin, mipui hringnuna Thlarau Thienghlim hi an phum ruk a, a lut inthuk a ni naw chun chu tha hi hrat thei der naw ni. Chuleiin voituk hin maw, van tieng nga Lal Isun mal a sawm ding, Lalpa, hi po hi ka kut chunga um a nih. Thlaler hmuna ṭhung mek fak ding nei lohai kuoma sem dingin, hi po hi ka kuta um a nih, i ti ngam zat kha Lalpan hriet a nuom a, chu chu Lalpan sukpung a nuom a nih. Naupangte kha ka ngaituo hlak a nih, beiper panga, ngate pahni. Fun ṭat a ta, ka ring dan chun hi a thup ṭat ni ka ring a. A san chu patling ruol khan ṭam ta si a maw. Zawng hon phingṭam, inchu khek taka an inchupui ding kha chu ring tho ni a. Bawi, iengzam i nei nang tang, beiper panga, ngate pahni. Hung la rawh, la rawh hei ti lai dam khan chu, chu inro chu awm ve le, a phal khawp el. Inchuktirtu, beiper panga le ngate pahni um a nih. Naupangten chu chu kawl a nih. Ring lo tak pu khan a kawl a. Kawl awm em em, nal deu deu. Figure pieng ṭha deu deu, coat suit le mawi tak taka inchei hai an ruok vong. A kawl an um, naupangte pakhatin a kawl a. Naupangten a kawl po Isu kuta an sie a, van tieng nghaa mal a sawm a, sukpungin a um a nih. Vawituk hin Lalpa rongbawlna dinga, chanchin ṭha rongbawlna dinga i kuta um kha, hi po hi Lalpa ka nei a nih tia Isu kuoma inhlan hi Lalpan sukpung a tih. Ka lawm em em, ka life-a hin lawmna ding tam tak a um zing laia ka lawm bek bek pakhat chu, Assam ram thima rongbawlna ka ṭan hlim laia mi, ei biekina khom ka hril rawp ta niin ka hriet. Ka umna khuo kha in ruk, hmeithai in hni an la hei um. Motor chuong dingin darkar 10 ke a lawn ngai. Motor hi kum khata voi khat khom ka chuong naw ṭum hi tam a nih. Darkar 10 ken ei lawn a maw. Kum 2 dana dam line bus ei hang chuong a, tukver bul ei hang chang dam chu ei innui vur vur. An hoi a nih. Ei rim sik naw ka hriet fuk le. A seat po po ka ṭhung kim vong ei lo me. Ka char laia nupui pakhat khom a naute le motor an hung chuong a, vai bus-a. Seat a full taluo a, ngirpui a hrang a. A ni tin tina hung chuong khom kan le, kum 3 motor chuong ta lo kan hi. Voi khat ei hung chuong dek dek a, in le nangni ruoi kan chu seat in lo lak vong a ta. Hrang ve rak rak a, awm ve deu a nih. Khalaia ka rongbawlna kha ka ngaituo. Tun chun changkang ta. Khawpui dang danga sin nei dam an hung um ta. Churachandpur-a voi khat ka hung a, bu hmasa A AW B kha kan chawk a, bu hni ka hawn suk a. Blackboard kan siemtir a, zana kan bei hlak a nih ka ina. Patling lien deu deu an nuhmeihai le nauhai le A AW B-in ta nei bei chu. Ruosur lai ieng thaw lem chun hme ni aw. Pan thlanga uṭawk inhram le khan a ki kha an mil a ni chu maw. A san chu Pathien thu Bible ka tiem thei hai sien ei nuom si a. Kan ei thaw hlak a ni chu. Patling zet A AW B ei inchuk dam chu aw, ngaituona chu sei. Ka zu um hlim lem khan chu hi puon hi khap khat nek hin chu lien met a ta. Hieng hin an ṭang hin an khit tawp el an chu hnung tieng hin. Tu laia nunghakhai hi brand ti ang kha chun la thaw ve naw re. Puon bil khom insing deuin an bil a, ana chu ṭhung an thiem. A mak a mak a. Chuong ang chu nunghak pahni an um a nih. Ka tlung hlim chun biek khom ka biek pei rak le. An standard an hnuoi a. Ana chu kum 7 hang um chu biek lo thei lo. A dang um lo chu. Ei va leng, ei va leng el a nih. Chu rongbawlna chu taka ka umna a mi ka kum khat lai khan Shillong-a, anni chu Presbytery hranin an um ta a, Shillong-a khun, ei headquarter-a, Executive Council program-a ka zu fe a. Chu taka mi upa pa, kohran upa ni taka a hung ṭhang a ni chu. A mi hung hmu chu, hla tak a inthok khan a hung khek el. A tu mani ka ta, ka hang en le upa Liensiklal, ka nai hung mo ka ti le. Langkei Presbytery Councillor ka ni hung ti chu. Hi laia rimsi taka ei thaw trawt trawt na ve kha. Kohran ṭhuoitu upa an hung na, biel councillor an hung ni dam chu. Ei lawm taluo ka vuok hlum ei nuom. Ei rongbawlna ra ei hang hmu hin, eini tieng pang khom inring zona, Lalpa, lawmthu ka hril che ti nuomna hi nei. Doctor khom hi en ro. Major operation an ei thaw a, ṭha taka an hung dam suok an ei hmu dam chun chu an lawm a nih. Ka lo thiem tak tak a nih kei hi, intina kha an nei a nih chu. An at a thi pei hai sien khawlai leng ngam lo ding hai. Marbel lai ei pastor pakhat khom, a thu hril zawnga thaw thaw hi chu, ka hne sawt a tho a. Sukdam rongbawlna tieng hin zuk inlet lang a ta. A Pathien a pek khom ni re re. An pansaka nupui pakhat chau level a um. Zan in thei lo, bu fa thei lo, chau ta. A pumin sa hre ka lo hang nal a. Hang ṭawngṭai a, Nazareth Isu hminga dam dingin thu hang pek a. Zing tieng a nupuinu kuoma hang ngaiven ta, a dam a. A hang fe a, a nupuinu kha, "Ieng tin am a um a?" ti chu. "Ieng ti mani zani zan chu in khom a in. Voituk la bu fa pei lo ku ie, zula an lo ti ni chu." Ina a hung inlawi a, ei pastor pa khan, "Ieng tin am a um a, ṭha, a dam?" a ti. An nun, "A dam naw e, zan dang nekin an rik a ku khi. Voi zan khom a in ṭhak naw, bu khom a fak pei naw," ni ta. A pastor pa khan. A thu hril tieng hi chu ka buoi naw. Sukdam rongbawlna hi chu ka lel deu chu ni. Lalpa i pek ni lo chun put nawk el chi hi chu lo ni naw ni u. Doctor hai dam an kut a dam naw, an patient han an dam tuk tuk dam chu aw. Mani inring zo nan nei ṭha. Rongbawltu khom ei rongbawlna an hung ngir suok a, ṭhuoitu an hung ni hai in ei lawm a nih. L T Hauzel kha pastor an ta kha, Methodist kohran. Selmata Bible a hung inchuk hlim khan. A nuhmei hai le in an hlaw a, a mi hung pan, "Pu, i mi la hriet?" a ta. Ka en, ka en, ka hriet naw ni chu. "Ṭhuoma ka ni, L T Hauzel ka ni, Sesonga um," ta. Khom chun ka hriet thei chu. "Sesonga crusade program i hung hmang laia piengthar pa ku kha," a ti khan ka zuk hriet an ta chu. Ka lawm khop el a chu, ieng mi chang pei ka ta. Ram thima missionary sin thaw in ka um a, kum iemani zat ku hi. Kan sungkuon hi tienga hungin Bible inchuk dan ding ka ngaituo a ta. Tuhin chu ei unau Methodist kohrana an fiel nasa bok le pastor in ordination hai changa Sparkholina posting ta, ka um ta. Ei rongbawlna ra ngei ei hmu hin e ti hi a um a ni. Chu ni lo kema sawla, sawla enkol, khawlai dunga tlu mang lo, ngir mang lo ei hang hmu dam chu inzak a um a nih. Pu Chungthangin a mi hril ka la hriet zing chu. Zokhuoa ka fe a, inrui hlum vang el pakhat motor a hung chuong a. "Pu Chungthang, hung rawh, ka ṭhungna hung ṭhung rawh," a hung ti. "A ngai naw, ngai naw, ka ṭum vat ding a nih," ka ti a ti. Chu lai chun a ruolhai an hang. "Nang hienga zu ruia um che, Pu Chungthang Reverend pu, inzakna ma hienga i zuk bek," an ta. "Ieng leiin am ka'n zak ding, Pu Chungthang ku hi ka piengtharna pa a ni hi." Eh, ka'n zak dan chu. Pu Chungthang mi hril nak nak a nih. Chu a zu rui pa chun a ruolhai lai khan ei hrang an ti na. "Ieng leiin am ka'n zak ding? Pu Chungthang ku hi ka piengtharna pa a ni." Aw Mangpa, Pu Chungthang um ta lo la, kei bang ka suo di ka chi ve le, a hei ta. Kha lem khan chu bang tieng hi ka en a, hin ka to ṭuk ṭuk. Ei rongbawlna hai tak chang lo ei va hmu hin maw, eini khom discourage. Thaw ta lo ding a nih, ngakop sawl pui man an um naw, tina hi um a. Ṭha dawk em em, fel em em, ṭhuoitu hung ni dam chun an hoi a ni chu. Ei kuta lo um ve te hi Lal Isun a mi sukpung pek pha chun, hallelujah na ding ram vong hi ni hlak a ni, unauhai. Chuleiin vawituk hin ei kuta um hi Lalpan mi sukpung pek sien la, a sukpung dingin Lal Isu kuoma pe dawk phal inla. Mihai ta dinga fak ding petu dingin Lalpan ei reng hin a tharin mi buotsai sien ei nuom a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw seh. "Lal nau ka lo ni" ti kha ṭhalai han mi ṭhuoi hai sien la. Pathien chawimawina dingin ei rengin sak ei ta, kha kha ei sak thei seng sa ni bawk a. Ṭhalai hai kha lo hung suok mek ro aw. "Lal nau ka lo ni" ti kha mi sang tam tak han. Ei sak zo phat phat le ei upa, ei local chair, Upa Buonsangremin malsawmna hrilin ei hun a mi khar pek ding a nih. Mipui khom lo hang ngir seng ei ti maw. "Lal nau ka lo ni" tiin Pathien hang chawimawi. Malsawmna le di. Ei suol le ei bawsietna hai leia thi a tho nawk Beramte kuoma chun ropuina le chawimawina inkhumtirin um sien la. A thisena a'n tlan sa, hmangai em em hai hin. Ei umna hmun a'n dik naw ni ti hrie a. Umna hmun indik ei pan naw chun damna dinga um naw ni ti hi hrie a. Umna hmun indik ei pan a, a hnung ei zui pei theina dingin ei Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna a kohran hai laia thar takin hung tlung raw se.